Әрәсән олна хүүвин депутат Бадма Башанкаев Сарпан районд бәәх седклин өвчнә интернат герт одҗ, тенд бәәх улс ямаран хәләвр авчахиг, яһҗ эмәр теткҗәхиг, сул цаган яһҗ давулдгиг, ямаран төр эн учрежденьд, тер тоод энд ямаран эрдмчнр дуту болҗах сурврмудар соньмсв. Дәкәд болхла парламентарий Көтчнрә районд одв. Нертә хирург хурлын тосхлтын йовуд хәләв. Района цутхлңд тосхгдҗах 260 күн багтдг селәнә сойлын герин талвңд одҗ, подрядн организацин элчнрлә күүндв. Көдлмш батлҗ авсн зураһар шунмһаһар давулгдҗана. Башанкаев Көтчнрә олн янзта гимназьд бас одҗ, давулсн ясврин көдлмшин чинр үнлв. Эн йовудын чилгчәр Бадма Николаевич тосхсн бичкдүдин нааддг талвңд одв. Эн тосхлт Башанкаевин седвәрәр күцәгдсмн. Урднь депутатын белглсн хойрдгч объект, бичкдүдин талвң, Көтчнр ордг хаалһ деер тосхгдсн билә. Сарпан районд парк секгдв. Эн төсв региона һардврин болн бәәрн әмтн хамцу үүлдврин аш болв. Энд кесг сәәхн цецгүд суулһгдв. Амрлһна әңг бүрдәгдв. Сандлмуд болн фонтан бәәнә. Селәнә өдрин йовудт Садовое селәнд байрин кемд шинрүлгсн тәәз секгдв. Урднь селәнә һазрин бат делгрүллһнә зураһар Садовкин сойлын гер ясгдсмн. Ода энд олн зүсн клубмуд, кружокмуд көдлҗәнә. Нааран селәнә бәәрн әмтн ирхдән дурта. Хальмгт «Ки мөрн» сойлын болн спортын фестиваль давв. Хальмг келн улсин авг-бәрцлә, үүдәлтлә, урчнрин билглә таньлдулх седвәр күцәҗ, онц керг-үүлдврин орлцачнр цаган соньн кевәр давулсн деерән шин тоот бас дасх арһ авцхав. Интерактивн талвңгудт хотл балһсна гиичнр болн бәәрн әмтн хальмг хот кех, хальмг би биилх, шар шаҗна дарцгуд, ки мөр кедг дасв. Дәкәд болхла хальмг үндсни тод бичг дасх арһ бас өггдв. Спортд дурта улс саадгас хав, хальмг болн моңһл бөк бәрлдв, темә болн мөр унцхав. Таңһчин үүдәлтин коллективсин концертн зура бас олн зүсн болн соньн болв. Фестиваль төрскн сойлан хадһлҗах улсин чидл негдүлҗ, Хальмгин тускар мана орн-нутг болн цуг нарт-делкәд медх гисн сана болн седвәр негдүлҗәнә гиҗ орлцачнр тоолҗана. Хальмгт ДНР, ЛНР, Запорожск, Херсонск областьмуд Әрәсәлә негдсн өдр темдглв. Таңһчин сурһулин учрежденьсин сурһульчнр болн оютнр мана орн-нутгин тодлврта өдрт нерәдгдсн ке сәәхн флешмобд орлцв. Элстин һол талвң деер зогсч, эдн 89 то үзүлв. Эн Әрәсән Федерацин регионмудын то медүлҗәнә. Эн өдр сәәхн концерт болв. «Родина» сойлын цутхлңгин талвң деер таңһчд бәәх олн келн улс негдв. Эн цуг нег әмтн күн әдл эн өдриг дөңнҗәхиг медүлв. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 15 аюлта йовдл учрв. Энүнд нег күн әмнәсн хаһцв, 18 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 25 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн һурвн иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 4655 шиидвр батлв. Хальмгин мотоциклар урлдг үйн наста улс белдвр кеҗ, марһаст диилвр бәрҗ чадҗана. Одахн Президентин грантар авсн кроссин мотоциклмуд күндтә гиичнрин орлцата ил белдвр давв. Орлцачнрин темдглсәр, ода клубд 5 наснас авн бичкдүд орлцҗана. Эднд эн шунмһа болн соньн спорт дасхдг цуг тоот, эн цага мотодром болн шин көлгн бәәнә.